Shalom. Kembali lagi kotong semua bakatumu untuk duduk sama-sama kotong dengar firman Tuhan. Dan kali ini beta percaya bahwa sama ke hari-hari kemarin, Tuhan pasti lindungi dan berkati kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magamui dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk kotong bisa berteduh diri, dengar firman, supaya kotong senang dan kotong pung hidup diberkati oleh Tuhan. Kotong dengar ini firman dari ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong semua berdoa. Bapa kami di surga, kotong ada dalam ketenangan untuk kotong dengar firman Tuhan. Kotong mohon Tuhan berkenan berkati kotong semua dengan firman yang kotong dengar. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka ade, ini hari renungan pung judul, Percaya sang Tuhan ko supaya Dia pelihara kotong pung hidup. Bapa, mama, dan semua kaka ade, bacaan dari Mazmur 37 ayat 1 sampai dengan 17. Dan nats untuk kotong pung renungan dari Mazmur 37 ayat 5 sampai dengan ayat yang ke-6. Dia pung bunyi begini: Sarahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Ia akan memunculkan kebenaranmu seperti terang dan hakmu seperti siang. Bapa, mama, dan semua kaka ade, orang tua biasa baomong bagini, rumput tetangga kelihatan lebih hijau. Kira-kira tu dia pung maksud apa? Itu artinya bagini, apa sa yang orang laeng punya, itu kelihatan lebih bagus dari kotong punya. Padahal kenyataan son bagitu ju. Ini bacaan mau kasi tau sang kotong semua, supaya kotong sonde iri atau son mara-mara deng orang laeng yang jahat, tapi dia pung hidup makmur. Pemazmur bilang begini, ingat, kemakmuran orang jahat itu son akan tahan lama. Jadi kotong son bisa banding dengan orang benar pung hidup ada di dalam lindungan Tuhan. Pemeliharaan Tuhan itu bikin kotong pung hidup ponu dengan kesejahteraan yang sejati. Maka alih-alih talalu mara karna orang jahat pung hidup kelihatan hidup enak, dan orang beriman yang setia deng Tuhan itu dipanggil untuk membangun hidup yang kudus dan benar. Perasaan bagini ni bisa semua orang alami. Mara, geram, iri hati, itu semua bisa ada di orang. Dan karna itu nasihat pemazmur itu masih berlaku sampe dengan sekarang. Pemazmur menantang kotong semua untuk kotong pilih mana yang lebih layak dipercaya, hidup makmur tapi jadi orang jahat yang kelihatan bahagia dan senang, ataukah botong mau hidup sederhana dan ada dalam pemeliharaan Allah, yang penting ada dalam ketenangan batin dan kebahagiaan sejati. Kalo kotong semua ni percaya pada Allah pung pemeliharaan, maka kotong dipanggil untuk jalani ini hidup dengan cara yang benar, dengan cara yang adil, dan juga dengan cara yang bersih. Nanti kotong lihat sa orang yang jalani dong pung hidup iko Tuhan pung mau, maka dia son pernah rasa ada kekurangan apa pun. Tapi kalo hidup son ikut orang pung mau, son ikut Tuhan pung mau, maka pasti dia tidak akan mengalami kebahagiaan sejati. Jalanilah sesuai dengan firman Tuhan. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Mari kotong berdoa. Terima kasih Tuhan, firman ini mengajarkan kepada kami untuk setia mengikuti jalan Tuhan, sehingga hidup kami terus diberkati. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adi, kotong su dengar ini firman. Karna itu, beta minta terima kasih. Tolong ko like, subscribe, dan bagi pi semua basudara, tapi juga bagi pi grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Shalom.